Halleluiah. Tuni takin a khatvei i biak Topa Jesu min tawh Davora i simin i si panin ah na khuttak na mu len kik ung ei, lungdam. Tuni i kikupkhop dingin Pasian kammal kong tel in Zekhariah a lian 4 a neu 6. Thagum hatna hang hi lo, vangletna hang zong hi lo, keima kiang pan na ngah uh kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi, ci hi. I simkhiat Pasian kammal Topa a thakin thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. Tua tawh kipawlkhawm in ah i thulu dingin ah kong tel in ah, bang deih na hiam cih tua thulu hong tel ing in. Hebru a lian 11 a neu 6-na ah, naupang bangin ngen un, na ci hi. Paunak a lian 10 a neu 25-na ah, thuman mite Topa in a deihna pia hi, na ci hi. Tua ciangin ah Kumpite masa a lian 3 a neu 9 pan 15 kikal ah, tua kikal in le hang, Pasian in, Solomon aw, bang deih na hiam? A cih ciangin ah, pilna deih ing, na na ci hi. Pasian in a hopih ciangin ah, Solomon in ah na na dawng thei pah hi. Pasian tawh kilem photphot ni. Pasian tawh kilem photphot leng, kumpi Solomon in ah, bang, Pasian in bang deih na hi hiam, a cih ciang, hih zahtan a tam ka mite ka makaih zawh nading pilna hong pia in, ci in ah, bang deih na hiam, a cih hun in ah, pilna deih ing, ci in ah na na dawng thei pah hi. Tua mah bang ei zong Pasian tawh kilem photphot leng, bang deih na hiam, hong cih ciangin ah i dawn ding thei pah ding hi hang, cih a khatna ah gen nuam hang. A nihna leuleu ah, Samuel masa a lian 1 a neu 9-na ah, Hannah thu en ding hi hang. Hannah, nang bang hang kap na hi hiam, na ci hi. Hannah in bang na ci hiam, ta deih ing, na ci hi. Tuni in ah Pasian in Hannah a hopih ciangin ah, amah Pasian tawh na kilem photphot ahih manin ah, a deihna gen thei pah in ah, ta deih ing, na na ci hi. In ah hih a thungetna bangah en le hang, aman a deihna a nget laitakin ah Pasian mai-ah kisungkhia in ah na kap in ah, siampi Eli bangin zukham na sa in, kei zukham hi lo hing, Pasian kiangah ka deihna a ngen hing, na na ci hi. Thu ngen ngen ni, Pasian in i deihna hong kicingsak ding hi. Pasian tawh i kizop ding hong deih hi. Tua mah bangin ah nang zong Pasian kiangah kilui in, Hannah bangin ah kiluikhia in. Kiluikhia limlim leng, Pasian in bang deih na hiam, ci Hannah a dot ciang, ta deih ing, a cih ciang ta a piak mah bang, nang zong na kitangsapna, kei zong ka kitangsapna pen hih munah hong pia ding hi, cih mu thei hi hang maw. Tua ciangin ah a thumna leuleu ah, Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 pan 12-na en leng, Elisha in Elijah kiangah a zah nih thupha na na ngen hi. In ah 9-na, Kumpite nihna a lian 2 a neu 9-na, ken ka deihna hong simsuk ziau ning. Nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin kong hihsak ding na deih hong ngen in, ci hi. Tua ciangin ah Elisha in, kong thum hi. Kha thu ah na vangletna a zah nih hong luahsak in, na ci hi. Tua ciangin ah a 10-na ah ken a tom a tomin hong la ziau ning in ah, a haksana khat nong ngen hi. Kei hong kilakkhiat laitak kei nong muh leh nang a dingin hoih ding hi, na ci hi maw. Tua ciang 11 leuleuna ah ken ka deihna a tom la ziauziau nung hi. Tua ciangin vantungah Elijah pimpei in paitohpih hi. 12-na leuleu ah, tua ciangin Elisha in tua mu-in amah kiko a, ka pa, ka pa, Israel mite a huhpa, nang paita maw, a ci hi. Tua ciang amah in Elijah mu nawn lo hi. Tua mah bangin Elisha le Elijah a zah nih thupha a kinget mah bangin ah, ka thupha na deih leh a tawp dongin hong zui in, kei nong muh nawn loh dong hong zui in, ci-in a muh nawn loh dong a zuih ciang a zah nih thupha a ngah mah bang, tunin nang le kei zong i Pasian nasepna ah a tawp dong mah sep sawm ding hi hang. I pilna zonnate a tawp dong mah, i sum le pai zonnate mah a tawp dong mah na hih leng a zah nih thupha a ngah mah bang, tunin nang le kei zong a tawp dong i hihna khat peuhpeuh ah citak takin i sep leh Elisha le Elijah a zah nih thupha a kipiak mah bangin a zah nih thupha a ngah dingin tunin nang le kei Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam. Amen. Lungdam hi.